Mbote, mbote, mbote mingi, mbote mingi na bampangi na beto nyonso, kisika beno ke na kulanda beto na zulu ya ntoto ya mvimba. Ngemba ya Mfumu Nzambi kuvanda na beno, Mfumu Nzambi kusakumuna beno, Mfumu Nzambi kubumba beno mutindu nsusu ke bumbaka bana na yandi na nsi ya mansala na yandi. Kiese mingi, kiese mingi na lukutakanu na beto na kilumbu ya bubu yai, mutindu Mfumu Nzambi me tanina kikanda na beto yai ya Bakongo, beto ke na kuvutula matondo mingi na Mfumu Nzambi na beto, ngangi ya zulu ye ntoto. Kiese mingi, kiese mingi na kilumbu ya bubu yai, kilumbu ya bubu yai beto me kuma kilumbu ya luyantiku ya mposo, ibuna bubu yai beto me kuma na kilumbu ya 12 ya ngonda 6 ya mvula 2023. Kiese mingi, kiese mingi na nkokila ya bubu yai, mutindu beto ke bakaka ntangu na kufinama diaka na lweka ya kitadilu na beto. Beto ke lombaka ndolula mingi na bampangi na beto sambu na ntangu, beto ke bantu ya bisalu, beto ke kwisaka na mpimpa, ntangu ya kufinama na ntangu ya mbote yo kele ve. Yo ina beto ke bakaka ntangu yai fioti sambu na kusolula na bampangi na beto nyonso kisika beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba. Yo ina na luyantiku beto ke lombaka ntete ndolula, beno lolula beto, kisalu beto ke na kusala, kisalu yai ntangu yo ta kuma na mpila mosi ya mbote, beto ta zaba nki mutindu beto ta zaba kuyidika ntangu ya mbote samu na kupesa malongi na beto. Ibuna bubu yai, bampangi na beto, beto ke na kukwisa kaka na kulonguka bansa na bangoko yai ya kele mingi na ndinga ya banzenza, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kutendula yau mbote-mbote na ndinga ya bwala na beto, mutindu beto ke na kulonguka ndinga ya bwala na beto. Yo ina beto ke na kusala ngolo mingi samu na kubaka bangoko yai ya kele mingi na ndinga ya banzenza, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kutendula yau mbote-mbote na ndinga ya bwala na beto, na bampangi na beto to na bana na beto yai nyonso ya kuzaba ndinga ya bwala ve, na kufinama na lweka ya kitadilu na beto, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kulonguka ndinga ya bwala na beto. Beto ke tubaka na ntangu nyonso: Ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Bakongo ikele bimenina ina bo me losa na ntoto, kimenina ina me sala bilumbu tatu, kimenina ina me pola, yo me yantika na kubasisa matiti, ibuna matiti ina na nima bilumbu, yo ta basisa bambuma, bambuma ina kulenda kudisa kikanda ya mvimba, kikanda na beto yai ya beto ke na kubinga Bakongo. Ibuna beto ke na kutendula beno bubu yai, mutindu beto ke na kulonguka ndinga ya bwala na beto, bubu yai beto ke na kukwisa mutindu beto ke salaka, beto ke na kukwisa na kutendula bangoko yai ya kele na ndinga ya banzenza, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kutendula yau mbote-mbote na ndinga ya bwala na beto. Ntangu me lunga, ntangu me lunga, ntangu me lunga ya kulonguka ndinga ya bwala na beto, ya kuzaba bangoko yai ya ke pesa beto mpasi mingi na ndinga ya banzenza, nki mutindu beto kulenda kutendula yau mbote-mbote na ndinga ya bwala na beto. Yo ina bubu yai beto ke na kukwisa na ntwala na beno, beto ke na kunatila beno mvutu to bamvutu na bangiufula na beto. Beto mosi ta pesa bangiufula ina, ibuna beto ta kwisa diaka na kupesa bamvutu. Ibuna bangiufula na beto mutindu beto ke tubaka, beto ke yantikaka ntete bangiufula na beto yai na ndinga ya banzenza, samu na kutendula bantu mbote-mbote ndinga ya bwala na beto, beto ke yantikaka yau ntete na ndinga ya banzenza, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kutendula yau mbote-mbote na ndinga ya bwala na beto. Yo ina mutindu mu lenda kutuba ntinu-ntinu yo kele ve, beto ta yantika na kutuba yau malembe-malembe, samu na bampangi ina nyonso ke na kulanda beto, bampangi ina nyonso me finama na lweka ya kitadilu na beto, samu na kulanda malongi na beto mbote-mbote. Ibuna bampangi ina ke na ntangu ya kubaka kilapi na bau, beno baka kilapi na beno mutindu me simba kilapi na munu, beno baka mukanda, beno yantika na kusonika makambu yai ya mu ke na kutuba. Na ntangu ya nge ta vanda, nge ta yantika na kutanga, nge ta zaba nki mutindu nge lenda kulonguka ndinga ya bwala na beto. Bangiufula na beto, bamvutu na beno, bangiufula na beto, bamvutu na beno, bamvutu na beno, yo ina ke pesaka beto mayele, bamvutu na beno, yo ina ke pesa beto ngangu, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kutambwisa kimvuka na beto yai ya beto ke na kubinga Télé Kimpangi Monde. Yo ina beto ke na kukwisa na nkokila ya bubu yai, samu na kukwisa na kuyula bangiufula na beto na kati ya kikanda na beto yai ya beto ke na kubinga Bakongo, na kisika nyonso ya beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba. Ibuna ngiufula na beto ya ntete, beto ta yantika ntete na ndinga ya banzenza. Nous avons six questions que nous allons vous présenter aujourd'hui. Parmi les six questions, les six questions, c'est en français. Les six questions sont en français. Nous allons traduire ça à kikongo. Pour nos frères et sœurs qui veulent apprendre la langue kikongo, approchez-vous auprès de Télé Kimpangi Monde. Vous allez apprendre la langue kikongo facilement. Merci beaucoup à tous nos téléspectateurs qui nous suivent partout dans le monde entier. Première question. Comment tu t'appelles ? Je m'appelle Théo. Deuxième question. Papa, je demande pardon. Troisième question. Papa, pardonne-moi, je suis ton fils. Quatrième question. Maman, je suis malade. Cinquième question. Mon fils, tu es malade ? Oui, maman, je suis malade. Sixième question. Mon fils, tu es à l'école ? Oui, maman, je suis à l'école. Mu ke na kuzaba ve na mutindu beto me yantika kutanga yau na ndinga ya banzenza. Yo yayi mutindu beto ke na kukwisa na kulonga ntete malongi na beto malembe malembe. Mposo yayi ya mvimba, beto takwisa na kutendula ntete bangogo yayi ya kele mingi na ndinga ya banzenza, na bantu yayi talanda beto mbote mbote. Na mposo yina kuna ke na kukwisa, beto takota na malongi ya nkaka. Yo yina beto ke na kuyantika ntete na kutendula bantu, samu na bantu kuzaba ntete mbote mbote nki mutindu bangogo ya nkaka yina tayantika na kupesa mpasi, ntangu beto tayantika na kupesa malongi na beto, malongi yina ya ngolo mingi, sambu muntu nyonso kuvanda na ntangu ya kuzaba malongi na beto. Yo yina beto ke na kuyantika ntete na malongi yayi ya fioti fioti, na kubaka bangogo yayi na bansa yayi na kuzaba nki mutindu ya kutendula bantu, sambu ntangu beto tayantika na kupesa malongi na beto, mutindu ya kuvutukila diaka na kinima nima yo kele ve. Yo yina beto ke na kutendula beno mutindu ya kulonguka ndinga ya bwala na beto. Ibuna awa beto ke na kukota mingi na ndinga ya bwala na beto, awa beto ke na kukwisa samu na kupesa bamvutu na bangyufula na beto mutindu beto yulaka bangyufula na beto yayi nyonso sambanu, mutindu beto yulaka, beto takwisa na kupesa bamvutu na bampangi na beto yina nyonso ke na ntwala ya nzo. Beno landa beto mbote mbote, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kulonguka ndinga ya bwala na beto. Beto tavutukila diaka mbala ya zole, sambu tata longi, munu ke na mfunu bantu kuzaba malongi na beto mbote mbote. Yo yina beto ke na kuvutukila diaka yau mbala zole, mbala tatu, samu na bana yina ke na ntwala ya nzo, na bantu yina kuzaba ndinga mbote mbote ve, na kulonguka yau malembe, malembe, malembe. Ibuna beto ke na kuvutukila na kuyantika diaka na bangyufula na beto, beto tayantika diaka na ngyufula na beto ya ntete, beto ke na kutanga diaka na ndinga ya banzenza, na nima beto yantika kupesa bamvutu. Comment tu t'appelles ? Je m'appelle Théo. Deuxième question. Papa, je demande pardon. Troisième question. Papa, pardonne-moi, je suis ton fils. Quatrième question. Maman, je suis malade. Cinquième question. Mon fils, tu es malade ? Oui, maman, je suis malade. Mon fils, tu es à l'école ? Oui, maman, je suis à l'école. Maintenant, nous allons traduire ça à kikongo. Tous les six questions qui sont devant nous, nous allons traduire ça à kikongo. Kikongo qui est notre langue, pour une meilleure compréhension. Beto ke na kuyantika kupesa bamvutu na bangyufula na beto mutindu beto me yula. Awa beto ke na kuyantika kupesa bamvutu na bantu yina ke na kulanda beto. Première réponse. Question numéro 1. Comment tu t'appelles ? Je m'appelle Théo. Na ndinga ya bwala na beto. Zina na nge nani? Zina na mono Théo. Deuxième question et deuxième réponse. Papa, je demande pardon. Papa, mu ke lomba ndolula. Troisième question, troisième réponse. Papa, pardonne-moi, je suis ton fils. Papa, lolula mono, mono ikele mwana na nge. Cinquième question et cinquième réponse. Maman. Qu'est-ce que je, oui, excuse-moi un peu. Beto vandaka na wapi ? Beto vandaka na quatrième question. Quatrième question. Maman, je suis malade. Na ndinga ya bwala na beto, mama, mono ikele kubela. Cinquième question, cinquième réponse. Mon fils, tu es malade ? Oui, maman, je suis malade. Na ndinga ya bwala na beto. Mwana na mono, nge kele na kubela ? Oui, mama, mono ke na kubela. Sixième question, sixième réponse. Mon fils, tu es à l'école ? Oui, maman, je suis à l'école. Na ndinga ya bwala na beto. Mwana na mono, nge kele na nzo nkanda ? Oui, mama, mono ikele na nzo nkanda. Beno landa munu mbote mbote. Malongi yayi beto ke pesaka yawu malembe malembe sambu bantu kulanda beto mbote. Beto ke vutukila question ya ntete na réponse ya ntete. Question ya ntete. Première question. Comment tu t'appelles ? Na Kikongo, zina na nge nani ? Zina na mono Théo. Deuxième question, deuxième réponse. Papa, je demande pardon. A Kikongo, papa, mono ikele kulomba ndolula. Troisième question, troisième réponse. Papa, pardonne-moi, je suis ton fils. A Kikongo. Papa, lolula mono, mono ikele mwana na nge. Cinquième question, cinquième réponse. Mon fils, tu es malade ? Oui, maman, je suis malade. Na ndinga ya bwala na beto. Mwana na mono, nge ke na kubela ? Oui, mama, mono kele na kubela. Sixième question, sixième réponse. Mon fils, tu es à l'école ? Oui, maman, je suis à l'école. Na ndinga ya bwala na beto. Mwana na mono, nge kele na nzo nkanda ? Oui, mama, mono ikele na nzo nkanda. Bampangi, malongi na beto na kilumbu ya bubu yayi, beto kwisaka na bangiufula yayi sambanu, samu na kutendula bana na beto, nki mutindu beto kulenda kutuba na kati ya nzo, nki mutindu beto kulenda kulomba ndolula na batata, nki mutindu beto kulombaka ndolula, yina ke mutindu ya beto kulenda kulonga bana na beto ndinga ya bwala na beto, yo yina beto ke na kufinama, beto ke na kuzola ve na kulonga ntete malongi mingi, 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 mutindu malongi yayi yo kele na luyantiku, bantu ta landa malongi na beto mbote mbote ve, yo yina beto ke na kukwisa ntete na malongi ya ndambu, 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 ti beto ta tala nki mutindu beto ta yantika kubaka diaka ntangu ya mingi ya kutuba na ntwala ya Télé Kimpangi Monde. Na kati ya malongi na beto, beto ke kwisaka diaka samu na kupesa ndongisila na kati ya kikanda na beto. Beto ke kwisaka kupesa ndongisila na kati ya kikanda na beto. Kikanda na beto yai ya beto ke na kubinga Bakongo. Beto ke tendulaka beno ntangu nyonso, Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Kana beto ke na kutala mingi na bisalu ya mbula matadi, beno ta mona bampangi na beto mingi ya Bakongo bo kele na kisalu ya mbula matadi, bo kele na banzo ya babuku ya mikanda. Yo yina beto ke na kutuba na beno, bampangi na beto ya mayele. Beto mwangisa nsangu ya ndinga ya bwala na beto. Beto songa na bantu na zulu ya ntoto ya mvimba, Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Nki mutindu beto kele Bakongo ? Nge kele Mukongo, nge zaba kutuba Kikongo ve. Yo kele nsoni mingi, yo kele mbote ve, yo kele mbote ve. Bampangi, beno finama, beto longuka. Mutindu beto ke na kutuba malembe malembe, mutindu beno ke na kulanda beto, beno yantika mpi na kutuba malembe malembe. Kuna nge ta zaba nki mutindu nge lenda kutuba ndinga bwala na beto mbote mbote. Ndinga bwala na beto, ntangu nyonso beto ke vutukilaka beno, yo kele ndinga yai beto kulenda kutuba makambu mingi na kinsweki. Makambu yai ya munzenza kulenda kulanda beto ve. Makambu yai ya mbeni kulenda kulanda beto ve. Kana beto ke na kutuba ndinga ya bwala na beto, yo ke na kusonga lutondo. Yo ke na kusonga lutondo. Ntangu beno ta kutana na mpangi na nge, be ke na kutuba ndinga ya bwala, yo ke vandaka kiese mingi, yo ke pesaka kidimbu ya lutondo na kati ya kimvuka, yo ke pesaka kidimbu ya lutondo na kati ya familia, yo ke pesaka kidimbu ya lutondo na kati ya kikanda. Ibuna nge ke zola kutuba ndinga ya bwala na beno ve. Nge ta tubila ndinga ya bwala na beno na wapi? Beto ta zaba nge nki mutindu nge ke mpangi na beto? Samu na nki nge ke na kubuya ndinga ya bwala na beno? Tendula beto ntete kikuma yina nge ke na kubuya ndinga ya bwala na beno. Yo kele nki nge ke buya ndinga ya bwala na beno? Yo kele na bantu ankaka kana nge me yula yandi, nge ke Mukongo, ya ke na kubuya: O, mu ke ka munu Mukongo ve. Nge ke Mukongo ve, nge ke nani? Nge vanda Muluba, nge ke Mukongo. Nge vanda Mungala, nge ke Mukongo. Nge vanda Muswahili, nge ke Mukongo. Nge vanda Mukongo, nge ke Mukongo. Beto nyonso kele Bakongo. Mais na kati ya Bakongo, Bakongo bo ke tubaka bandinga iya. Bakongo ke na bikanda iya na kati ya bwala na bau. Na kati ya bwala Bakongo, Bakongo ke na bikanda iya. Bikanda yai nyonso, bankaka ke tubaka Tshiluba, bankaka ke tubaka Kikongo, bankaka ke tubaka Swahili, bankaka ke tubaka Lingala. Beto nyonso ikele bana Kongo. Nge vanda Muluba, kana nge me longuka Kikongo, Kikongo yo kele ndinga ya bwala na beno. Nge vanda Mungala, kana nge me longuka Kikongo, Kikongo yo kele ndinga ya bwala na beno. Nge vanda Muswahili, kana nge me longuka Kikongo, Kikongo yo kele ndinga ya bwala na beno. Beto nyonso ikele bana ya kikanda mosi. Kana bubu yai kuwakana kele ve na kati ya bwala na beto, kana kuwakana kele ve na kati ya bikanda na beto, sambu bantu ke na kukabula beto. Bayina kuna ke na kubasika: O, beto kele Baluba, bayina kuna: O, beto kele Baswahili, bayina kuna: O, beto kele Bangala. Beto nyonso ikele Bakongo. Beto nyonso ikele bana ya Kongo. Bwala na beto Kongo, beto kele Bakongo. Ibuna na kati ya Bakongo, Baluba kele, Baswahili kele, Bangala kele. Mais beto nyonso ikele Bakongo. Kana beto kele na ngindu yina na ntu na beto, beto katula mabanza yai ya kukabula bikolo, ya kukabula bandinga, beto ta vanda na lutondo ve. Mais lutondo yai ya beto ke na kutuba, beto ke na mfunu lutondo yai kuyantika na kati ya Bakongo. Sambu Bakongo, Kongo yo kele bwala na beno. Ndinga beno ke tubaka yo kele Kikongo. Beno Bakongo, beno songa ntete lutondo na kati ya bwala na beno yai ya beto ke na kubinga Kongo. Ibuna na kuzaba nde beno ke bantu ya lutondo, beno yantika ntete na kutuba ndinga ya bwala na beno yai ya kele Kikongo. Beno ke na kuzola kutuba Kikongo ve. O, mu ke zola Kongo. Nge ke zola Kongo, nge ke zola kutuba Kikongo ve. Nki mutindu nge ta zola Kongo? Kikongo nge zaba ve. Ebuna nge ke na kuzola Kongo nki mutindu? Na Kongo bo ke tubaka Kikongo. Nge ke na kuzola Kikongo ve. Nge ke na kuzola kaka Kongo. Ebuna Bakongo nge ke na kuzola bau ve. Ndinga ya Bakongo nge zola kutuba ve. Yo yina beto ke na kukwisa, bampangi. Beno mwangisa nsangu. Beto finama, beto yantika kulonga malongi na beto, kutendula bana na beto nki mutindu beto kulenda kupesa bambote na nzo na beto. Kutendula bana na beto nki mutindu beto kulenda kutinda yandi ata na ndinga ya bwala. Ndinga ya bwala yo kele mbote mingi, bampangi. Beto vanda na lutondo. Beto zola ndinga ya bwala na beto. Beto tuba ndinga ya bwala na beto ntangu nyonso. Beto ke kwisaka awa na nima bilumbu, mutindu beto tendulaka beno. Beto ke kwisaka awa na ntwala na beno, na kulonguka ndinga ya bwala na beto, na kukutana na bampangi na beto yina me vilaka banda ntama, na kupesa nsangu ya kikanda na beto, na kuyula makambu yina beto zaba na makambu yina beto zaba ve, na kupesa ndongisila na kati ya kikanda na beto. Na kati ya kikanda na beto, beto ke pesaka ndongisila na muntu nyonso. Nge vanda nge ke salaka na Mbula Matadi, Nge vanda nge ke vandaka mpumbulu, nge vanda nge ke nganga-Nzambi, awa beto ke kwisaka kupesa ndongisila na kati ya kikanda na beto. Beto ke salaka makambu ya politiku ve. Beto ke tulaka bizuzi ya banganga-Nzambi awa ve. Beto ke tulaka bizuzi ya kimenga awa ve. Awa beto ke kwisaka samu na kusonga kaka lutondo, na kulonguka ndinga ya bwala na beto, na kutendula bantu nki mutindu Bakongo ke diaka, nki mutindu Bakongo ke balanaka, nki mutindu Bakongo kana bo ke na dikambu, nki mutindu bo ke salaka, na kutula ngemba na kisika ya mavwalangasa me kota. Na kutendula bantu bwala na beto nki mutindu bantu kulenda kuvanda na lutondo, nki mutindu bantu kulenda kuvanda na kimvuka, samu na kuzaba na kusadisa bampangi na beto. Yo yina beto ke na kukwisa na ntwala na beno bampangi. Beto ke kwisaka awa ve samu na kukwisa kusala makambu ya politiku. Beto ke salaka beto makambu ya politiku ve. Beto ke pesaka beto bansangu ya politiku awa ve. Beto ke pesaka bansangu ya banganga-Nzambi awa ve. Beto ke tulaka makambu ya kimenga ve. Makambu oyo ya bampumbulu na bitumba, beto ke tulaka beto ve. Beto ke kotaka beto makambu ya bantu ve. Beto ke tubaka kaka makambu ya kikanda na beto, makambu ya ndinga na beto, ndinga ya bwala na beto yayi ya kele Kikongo. Beto ke na mfunu bana nyonso, bayina me butuka na bwala banzenza, bana na beto kuzaba ndinga ya bwala. Ndinga ya bwala yo kele mbote mingi. Ntangu beto kele na luzingu, yo yayi ntangu ya beto kulenda kumwangisa nsangu ya bwala na beto. Yo yayi ntangu beto kulenda kulonga bana na beto ndinga ya bwala. Yo yayi ntangu beto kulenda kukabula na bampangi na beto yina mpi kuzaba ndinga ya bwala ve, samu na kufinama na lweka ya Télé Kimpangi Monde, samu na kulanda malongi na beto yayi ya beto ke na kupesa na ndinga ya Kikongo. Yo yina beto ke na kutuba, beto ke na luyantiku na mutindu beto me yantika télévision na beto yayi ya beto ke na kubinga Télé Kimpangi Monde. Ibuna na luyantiku, beto ke na kuyantika ntete fioti fioti, samu na kutendula bantu nki mutindu beto kulenda kutanga, nki mutindu beto kulenda kusonika, nki mutindu beto kulenda kutendula bantu bangogo yayi ya kele mingi na ndinga ya banzenza, nki mutindu beto kulenda kutendula bau na ndinga ya bwala na beto. Na nima bilumbu, ntangu bantu ta zaba ndinga ya bwala na beto mbote mbote, beto ta kwisa diaka na kupesa malongi ya nkaka, na kutendula bantu kikanda ya Bakongo. Bakongo kele banani, bo yantikaka na wapi? Beto ta tendula bantu kikanda na beto ya Bakongo, kupesa nsangu ya bwala na beto. Yo yina bangindu yina beto kele na yau, na kuvukisa bana nyonso ya Bakongo kisika beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba. Bisika nyonso ya beno kele, kana beno me kutana kuna tatu, iya, bampangi, beno vanda kisika mosi, beno kele bampangi, beno talana, nge kwenda nge kwe tala mpangi na nge, mpangi na munu ya nkaka ke vandaka kuna, vanda na lutondo yina ya kukwenda kutala mpangi na nge. Beno kutana na mpangi na nge, beno yantika kusolula na ndinga bwala, yo ke vandaka kiese mingi. Bantu mingi me yantika kubuya bandinga bwala na bau, mutindu bo me kuma na bwala bamindele. Kana mpangi na nge mosi ya Mukongo me sala mbi, nge kuma na kati ya bantu, kana bo me yula nge nge ke Mukongo, nge yantika na kubuya, sambu mpangi na nge ina kusala mbi. Non, yo ke vandaka mutindu ina ve. Mpangi na munu ata me sala mbi, ya ke mpangi na munu, mu ta buya yandi ve. Mais ntangu beto ta kwisa na kati ya kikanda na beto, beto ta zaba nki mutindu beto ta pesa yandi ndongisila. Beto ta zaba nki mutindu beto ta solula na mpangi na beto. Mais na kati ya bantu bo ke buyaka mpangi ve. Mpangi nge lenda kubuya yandi ve. Mpangi ke bikala kaka mpangi na nge. Ibuna mpangi yango yayi ya beto ke na kubinga mpangi, kimpangi. Mpangi na nge ikele nani? Nani ina nge lenda kubinga mpangi na nge? Muntu yayi ya nge kulenda kubinga mpangi na nge, ikele ntete muntu yayi ya beno ke na kukabula mabanza kiteso mosi na yandi. Muntu yayi ke na kumonisa lutondo na ntwala na nge, ina muntu ina nge lenda kubinga mpangi na nge. Mais muntu yayi ya beno ke na kukabula mabanza kiteso mosi na yandi ve, yandi kulenda kuvanda mpangi na nge ve. Sambu nge kele na mabanza ya nkaka, yandi kele na mabanza ya nkaka, beno ta tambula nzila mosi ve. Ibuna bampangi yayi ya beto ke na kubinga awa, na kufinama awa, na lweka ya kitubidi na kitadilu na beto yayi ya beto ke na kubinga télévision, yo kele bampangi ina kele na ngindu ya mbote. Bampangi ya kele na ngindu mosi ya mbi, beto ke vandaka na mfunu na beno ve. Beto ke na mfunu ya bampangi ya ngindu ya mbote, bampangi ya kele na mabanza ya mbote, bampangi ya kulenda kukwisa na bandongisila na nzila ya Télé Kimpangi Monde, bampangi ina kulenda kulongisila beto, ya kuvukisa beto, ya kuzaba nki mutindu beto kulenda kutambula. Beto ke na mfunu ya bampangi ina ya mayele, na kukwisa diaka kuyika mayele na zulu ya mayele ya fioti ya beto kele na yau. Beto ke bingaka bampangi nyonso, beto ke tubaka musapi mosi kulenda kukanga nzenga na ntu ve. Kana bubu yai beto me yantika awa, nge kwisa mpi na ditadi na nge, kwisa na ditadi na nge, mpangi na munu. Ngindu yai ya beto ke na kumona nge kele na yau, yo ke mutindu yai, tala ngindu mu kele na yau, yo ke pidiai, yo ke pidiai, beto vukisa bangindu ina, mbasi to mbasi mbasi, beto tombusa ndinga ya bwala na beto, beto tombusa kikanda na beto, beto vanda na lutondo, beto zaba nki mutindu beto kulenda kudisadisana. Yo ina mu ke na kutendula beno Bakongo, beno vanda na lutondo, beto tondana, beno finama. Beto ke na kukwisa diaka na ntwala na beno bampangi, na kutendula beno, beno kota ya mingi, beno kota ya mingi na Télé Kimpangi Monde, beno like, beno partager, beno s'abonner. Kana beno ke na ku s'abonner, kana beno ke na ku like, beno ke na kupesa munu kikesa, samu na kukwisa na kupesa beno malongi, na kusosa malongi, na kukwisa kupesa beno malongi. Kana beno ke na kutala ve, beno ke na ku like ve, beno ke na kukabula ve, pana beno ke na kupesa munu kikesa ve, na kusosa malongi, na kukwisa na yau na ntwala na beno, samu na kupesa beno malongi. Yo ina mu ke na kubinga beno bampangi ina ya ke na kulanda beto na nzila kitadilu na beto, pesa nsangu na bampangi ina ya nkaka. Télévision na beto ya beto ke na kubinga Télé Kimpangi Monde, kisika yai nyonso ya Bakongo ke kutanaka, kisika ya Bakongo ke longokaka ndinga ya bwala na bau. Ntangu me lunga, beto me basika, beto finama, beto tula diboko, beno kwisa na bandongisila, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kutambwisa kikanda na beto yai ya beto ke na kubinga Télé Kimpangi Monde. Ebuna malongi na beto, ntangu beto ke manisaka yau, beto ke bikaka bantwadisi ina nyonso ke salaka na mbula matadi, beto ke bikaka beno na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kutanina beno, Mfumu Nzambi kusakumuna beno, Mfumu Nzambi kupesa beno malungalala, samu na kuzaba nki mutindu beno kulenda kutambwisa insi na beto yai ya beto ke na kubinga Kongo. Beto ke bikaka bampumbulu, bamakesa, na bampulusu yina nyonso ke taninaka beto na mpimpa na ntangu beto ke kwendaka na kulala. Beto ke bikaka beno nyonso na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kupesa beno kikesa, Mfumu Nzambi kutanina beno, sambu mbeni kulenda kubotula bwala na beto ve, mpika kulenda kuteka bwala na beto na mbongo ve. Beto ke bikaka mfumu ya bwala na beto, ya insi na beto, ya bwala na beto Kongo. Beto ke bikaka yandi na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kutanina yandi. Mfumu Nzambi kusakumuna yandi. Mfumu Nzambi kupesa yandi malungalala, samu na kuzaba inki mutindu yandi kulenda kutambwisa insi na beto yai ya beto ke na kubinga Kongo. Kikanda na beto nyonso ya Bakongo, kisika beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba, beto ke bikaka beno na maboko ya Mfumu Nzambi na beto, ngangi ya zulu ye ntoto. Mfumu Nzambi kubumba beno mutindu nsusu ke bumbaka bana na yandi na nsi ya mansala na yandi.